Nta num te rohor nanu la turune, num ali nune, num rereri, num stat la num tiharini, num tati. La nuku mama num lihila nam stati tanini na mama nanuk mulanem, num nitini, num tei. Pe ina num stat, num tei, num birgin timbini, nta num hentem, ali num iup, num gulime, num lap halan kete, num tati, num ta, num tutau. Oke, mi go, mi klaem lo kokonas, mi katem lif blo hem, lo stamba blo kokonas, mi katem lif blo hem, mi pulum, mi kam, mi terem, mi wokem. Be mi luk fastaem mama blo mi we i laef yet i wokem, mi save. Afta mi stap wokem nao. Afta mi terem finis, mi putum, mi mekem dabol ya, wan i stap daon, wan i stap antap. Afta mi statem, mi wokem nao, gogo mi endem nao. Pirke la num ta, num te rohor nanu, num gulime, ne num rereri, num tati. Ai tan la num lih nuku mama num auru bor, i laef yet, hemia i ded finis be mi save, be mi wokem bakegen. Afta go mi go klosem nao. Mat we mi wokem lo. Mi wokem ya. Ali num kani kagete. Itani ni nuku mama bor num lihila, nam kukunika. Pe nam kau nabu. Num lihi num kau. Oke. Num lap dodo, num kukunika. Num lih nuku mama itani ni mu kau nabu. Ali na kele num lap dodo, num kukunika, num ta, num kau nabu. Afta, lo Bislama, bae mi mekem totel. Num dan, nam te lohor nune, num tatu, num merei, num tatu natang. Ali modiop, num pirsele natang, num tat parup. Num tat parup modiop, num piri mato. Num tut kele parup nge tekele. Num tat parup moda modiop, num tat natang emle, lasba natang emle modiop, num mati emle. Parup namgin kani ulune. Nante nalok, nalok nam tutu lam parup, nam piri nanu, namat, nam kan kan. Gina, num deri nuku te, nuku piri ante. La rumbuke na nalok, lokompet, ali rum tutu piri lam parup, nam piri nahur, namat rali, namgin kani emle. Mi go long bigaelan, mi katem lif kokonas, mi kam mi mekem wan basket. Ale finis, mi tanem rop blo hem, mi putum i stap, ale mi tekem wan lif kokonas bakegen, ale mi mekem wan parud. Mi mekem i finis, ale mi tanem rop long hem. I finis, ale mi putum i stap. Pau hombo na tumba kala kamgina kandatu, kanda kamtero her, ale numdat na tumbu darat. Numdat silin moyub, ale numtu tamen, ale kamlap kele na tang, ale numdat kele. Tumbu oila amula na nandatu, nanda na namgina. Amula namte gina tete, nene punra namlilisini na hai nande tumbaka buru ale na namlilisi koro rini mudi toa nani re. Ale ni kakane kandikele ale kamgina ale tumbu na darat ale na namgina namidini namene lune namlulu makini. Moyub kandikele na nahai na tang kele, tangpanit na numte tangpanit la numgina, numdat silin moyub ale numbir kele ko arine. Lumule muen. Ale mi wantem talem nomo lif kokonas ia we mifala i go katem. Ale mifala i kam i mekem mat long hem. Mifala i mekem finis mat long hem. Hem i putum i stap. Ale hem i mekem bakegen basket ia, basket ia we taem we oli go long garen, oli karem oli go long garen. Oli go karem kakae long hem, ale oli kambak long haos. Kande grup kete kanam kedat. Ina mihkak Marie Claude, ale Matilde, ale Marie Dolores, Eliet. Kame la toboni kamakri la kamba kamasnge la kamba kave grup la kabat na rehe nanu. Tombaka runa tang. Kame kamat bosa komle kamte rehe nanu, kame kambati. Long ples ia long bifo we ol mama blong mifala, ol apu blong mifala oli tijim mifala hao blong tanem basket mo mat lif blong blokem doa, sarem doa long hem mo slip long hem, mo ol bubu blong mifala, ol man oli slip long hem long tabu haos blong olgeta. Ale mifala i save tanem nao. Kambat na tang niribe na tombaka tang reher na tang la kamluk kambiaute. Moyub tobone kame i Eliet mudat na tambuku kahen la tue na nahumbe la namen lune la mbar ngaus. Na miruh na kam namsimti na kam guru gitul na mbala mudi nerem blanket na mat na men na miruh na kam berong muda muran. Ol man oli slip long tu wan saed long lif kokonas we oli tanem olsem mat. Oli slip long ples we tabu ples we, from oli kakae tabu faea. Ale oli slip long hemia we Eliet i tanem ia, wan saed nomo. Matilde muda tambaka mo rerer na reher nanu. Muda tambuku bosa mo mudati mudan mo tangboni mudan moyub. Muda mo lab halan kele ge gete mudan mo tatusan mo metusan mo lab lamair lamatu mo lab mudan mo tatusan. Tusan moyub mo gulugulume mo lab kele na sasanian mudan mo hene moyub. Eliet natang mudati mudan mo hene mo hilibi lolo nagi mo hilib seleni. Moruk ale mobir ko arine la nabebe mosali mode na tang nabikutean. La kamluk kambiaute la naute kamgil naram kamluk nambet mobilolon kamluklukun kamuleme. Afta sipos i gat tu lif, bae oli putum tugeta, hem i olsem bed nao. Ol man oli slip long hem, oli save putum stik faea tri. Ale faea ia oli wom long hem olsem blangket, bifo nogat blangket. Ale oli wom kasem delaet, long moning oli wekap oli go afsaed. Ol mama oli slip long hemia we dabol. Dabol, samtaem oli slip long tu ia long wanwan saed ia. Be ol pupu blo mifala, ol mama blo mifala oli slip lehem, oli kavremap olgeta lo wan saed wan saed, oli slip lehem. Tapian matilte mo muda tambu barat tambu bosak. La tue nalekter namen unahum, nalekter namen runa namen ulune. Muda tambukurong mudan musasanseleni, ale mo tutamen mo yub bembe tambakarong mo minim la. Mbei namen tusan namal tusan namlulmuni reini. Namen naliku muran namtikihtutu tusan namrob nampiaki. Ale nahumbe runa lekter namlilisin toa tombo kahen. Guru latoa. Mure toa na hai. Nei me arla namen ulune namlilisini. Bifo lo kastom mifala i yusum ol basket ya blo go lo bikaelan. We Leti i tanem basket blo go lo bikaelan, lo garen. Lo kakae i go insaed lehem, yam o taro, banana o wanem, emi go insaed lehem. Ale Mari Tolores tu emi tanem tangrehe. Fulmap kakae lehem, blo go lo garen, o blo hangem lo haos, blo fulmap kakae lehem i stap, we kakae i tan. Ale na tangrarong mo yub, na hai na tombakararong mo yub, nanumdat niribegete. Niriberong, mo minim la komrohun la guribri dokun la komamaon, na kampla mo tikan tete karu komrohun guribri bela na kampakan, ramusu make la kastom la tue, na tinamam na namla ne min kamam la kampit pati, namso min kamam kampit pati, kamla ne mla kampati, kamsom kele la amusese tue, tumpu mam na tinamam na mela kastom na nam na mdat na nuri namso min kamam. Ale mo yub mle, tombakarong nam lumakin tusan, nam men tusan. Na matilte mo bihagi na mo kane kagete. Mo la bebe, mo sal na bebe rong, mo bumtun mo yub, ale mo kana na bugete. Mo be mpala set na bugete. Ale mo yub, ina num kana ailan gete. Num ka ailan erong mpala ambai. Mo yub, num be na kukurut gete. Kukurut la amusese, besila motike namusum kukurut rong la rampi bih make ne rehe, ram rerbegehi, rampi bihi, ale ram tar hor gete mo bilolon, ale rampi bih muruk, ramti bege rehaul, ramip motimbal. Mpala mo kukurut mo pa, kukurutu! Mo san make rong. Tufala i finisim, tufala i klosem, tufala i stikim lo insaed, afsaed, tufala i virvir lo rop lo pandanas, tufala basket ya. Ta tufala i mekem finis, ale tufala basket i stap, ale Mari Tolores i mekem popel blo kastom blo mifala. Yu save kakae lehem. Lo yu katem wael ambrela lo bus, yu kam putum, sa melekem laplap, bifo ol pupu blo mifala, ol mama blo mifala oli kakae. Oli putum i go lo mbarobia, ale melekem ol laplap wanem, ale oli stap kakae. Mi tanem fan. Fan ya we mi tanem ya, wan mi tanem fan blo bifo longtaem blo ol pupu blo mi mo ol mama blo mi oli yusum lo kastom blo mifala. Mifala i stap tanem ol samting ya, we olsem bifo longtaem blo ol pupu mo ol mama blo mifala oli soem blo mifala, blo mifala i yusum. Tede, yu luk defdefren stael, i no semak olsem bifo. Ale, kasem hemia, mi mi wokem wan samting ya we blo yumi blu lo kokonas lehem, olsem faol i singaot. Yumi stap blu lehem, ale mi fasfasem nomo i kam antap, wetem wan tu rop i go antap, ale mi katemaot, mi blu lehem, emi mekem noes, emi singaot olsem se faol, se kukurutu! Sa i singaot finis, Avivai i tekem tu, i testem. I mekem i semak.